Một xíu nhé, phá đi đi. Một xíu nhé. Teng pe, neli teng pe dang. Yang lo mau ti, sang. Buat duit ni. Jual ti, ni. Belum jual, belum jual ti. Bet ngang lagi, nggak kata yang bet dang, nggak kosat, belum pe, jauh gini. Nathan petik pik. Oh, itu ti. Anak tinggi tam. Anto, anto. Mulut teh. Ya temung, ya temung, ya ran temung teti kon. Patok, pihak ke kanan, Bang. Biar mereka, biar, ini, tak, biar. ເອີ້ຍ, ພວກຢູ່ນີ້ ມາ ພວກກິນບໍ່? Vẽ cả thực lịch xí lòi lan đây. ລໍອາທິດເນາະ, ລໍອາທິດ, ມື້ອາທິດເນາະ, ເສັ້ນໜຶ່ງ ເສັ້ນໜຶ່ງ. Dit ai, ku dit mo. Jadi mình có yok ai không? Mong mình phải kia nên mà phải lắm là phải. Kia cái dạng nghe mình phải chắc. Ini elat ni lah, tengah tu lah. Ini elat ni lah. Atau mentah lah elat. Nuna lolo na hoi.